A sunga khan thinain ro a rel ti si kin hmu am? A hmu hmu ban phar ro tun. Hei phar tun. Kei ka hmu thak naw. Bible chang Genesis an thok a Thupuon chu chen tiemtu ka ni ve. Kei ka hmu thak naw. Chu chu ni chu ni man le chin. Thi ve i tir khalam a ma ni ti chu. Adam huna mi ei sak mei mei ni. Thina le thonawkna rorel chu chu i Pathien an naw. Chulai chun hieng hin a ti ni. Nangni in mi thlang naw a, ei thlang. Ken ka thlang lem cheu a tin naw. Pathien mi thlang le i thlang na ka. Te khi ro. Nangni in mi thlang naw, ken ka thlang lem cheu a ti ni. I si Kristien le lesson ti i pom ne wa tin. Ke pom a ni kwa. I pom sung ka i chen mana. Ei pom sung i chen mana. Ei thil thaw ṭhat. Sung chan ei pom. Ama mi pom dan si. Ngaituo tan la. Chatuona dinga a mi pom a ni te. Nang i hril chung chu darkar chen ve ma thing naw. Chu chun hong so ka tok tok heng ka ti. Hi heng ma ta. Hi hin a ti ni. Thuthlung Hlui a hun khan. Ka thu in awi a, ka thu hi in zawm chun in rama fak hlung in ta, mal ka sawm ding cheu a ti ni. Malthlak hlung hin. Malam a thu ei zawm am? Malam i sawm am? In nui naw ni. Malam i sawm am? A mi sawm an naw. Politics line-a khom malam i sawm an naw. Independent tak agriculture product khom malam i sawm am? Ni lo ve. Hieng hin a ti ni. Thuthlung Hlui hun a khom khan. Thuthlung a si. Thuthlung a sipui Abraham an thok khan. An ni ding ding an ti ti an naw a. Wai su ni hin. Thuthlung